صلی اللہ علیہ وسلمن فرمو، انسان سٕنٛدٮ۪ن رگن منٛز چھُ شیطان تِتھے پٲٹھۍ دورٕ دورٕ کران، یِتھ پٲٹھۍ انسانس خوٗن چھُ رگن منٛز دورٕ دورٕ کران۔ تہٕ بہرحال، یہِ چھِ میٲنۍ ہمشیر، میٲنۍ بچی تہِ، کیازِ مےٚ چھِ بچی 11 ؤرِش وٕنکٮ۪ن پنٕنۍ۔ تہٕ اللہ تعالیٰ کٔرِن أمِس اصلُک ہدایت۔ تہٕ بہٕ چھُس بڑٕ مشکوٗر أمِس پننہِ بیٚنہِ ہُنٛد، کہِ ییٚمِس پنُن اکھ پاسٹ گُزریومُت اوس تتھ چیٖزس سۭتۍ، یتھ ناراض اوس خدا تہِ تہٕ خدایہِ سُنٛد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تہٕ چوٗنٛکہِ مےٚ چھُ اکہِ دۄہ أمۍ سُنٛد ناو ہیوٚتمُت پننِس بیانس اندر، سُہ چھُنہٕ مےٚ امہِ غرضہٕ ہیوٚتمُت کینٛہہ کہِ اللہ تعالیٰ بچٲیِن، اللہ تعالیٰ رٔچھِن، کہِ بہٕ کرن یہِ ہٲٹ یا بہٕ کرن أمۍ سُنٛد دِل گژھِ امہِ سۭتۍ مجروح۔ نہ، مےٚ اوس یِہوٚے ذہن کہِ اگر أمِس تام یہِ کلام ووت، یہِ کتھ واتہِ، ممکن کہِ أہنٛدِس دِلس ما گژھِ احساس، أمِس ما گژھِ پننہِ جایہِ یہِ احساس کہِ بہٕ چھَس اُمتی حضرت رسول تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم۔ تہٕ یہِ چھِ مےٚ بیٚنہِ، أمۍ سُنٛد ناو تۄہہِ بوٗزمُت آسِوٕ سوشل میڈیاہَس پٮ۪ٹھ تہِ، وٕچھان تہِ ٲسۍوُن تُہۍ یہِ سوشل میڈیاہَس اندر۔ سکینہ ریشی سٕنٛدِس ناوَس پٮ۪ٹھ ٲس یہِ واریاہ زیادٕ پاپولر آمٕژ کرنہٕ، واریاہ زیادٕ ہائی لائٹ ٲس یہِ آمٕژ کرنہٕ، لیکن أمۍ کوٚر آز یتھ محفلہِ اندر، یتھ مولود چہِ مجلسہِ اندر مےٚ برونٛٹھ کنہِ امہِ چیٖزُک اعتراف کہِ مےٚ حض گٔے پتھ کُن غلطی، امہِ مزید گژھِ نہٕ مےٚ وۄنۍ تِم غلطی کینٛہہ یِم مےٚ پتھ کُن گٔمژٕ چھِ۔ البتہ بہٕ چھُس أمِس بڑٕ اپریشیٹ کران اتھ کتھِ۔ دوٚیِم، اگر أمِس تتھ کتھِ سۭتۍ، تمہِ کتھِ سۭتۍ دِلس چھُ ووتمُت ٹھیس، یا تمہِ کتھِ سۭتۍ چھُ أمِس میانہِ کتھِ سۭتۍ ووتمُت دِلس نۄقصان، أمِس چھُ دِل مجروح گوٚمُت، بہٕ چھُس أمِس بیٚنہِ پانس برونٛٹھ کنہِ معٲفی منگان۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن انشاءاللہ، یہِ کرِ مےٚ درگُزر، یہِ کرِ مےٚ تہِ معاف، تہٕ اللہ تعالیٰ ہن کوٚر أمِس معاف، رب کرِ معٲفی انشاءاللہ۔ تہٕ چوٗنٛکہِ سُہ چھُ غفور الرحیم، رب دپان، بہٕ چھُس پننٮ۪ن بندن سۭتۍ 70 ماجن ہٕنٛدِ کھۄتہٕ زیادٕ محبت کران، پیار کران، تہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛز درگاہ چھِ واریاہ بٔڑ، رب سٕنٛز کریٖمی چھِ واریاہ، رب سٕنٛز کریٖمی چھِ واریاہ بٔڑ۔ أسۍ سٲری چھِ گۄناہ گار، بہٕ ونہٕ نہٕ تۄہہِ یہِ کینٛہہ کہِ أسۍ چھِ کم تام، نہ، ہمیں بھی گناہ ہوتے ہیں، لیکن وۄنۍ چھُ صرف پننٮ۪ن گۄناہن پٮ۪ٹھ احساس۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلمن فرمو، اللہ تعالیٰ چھُ ساروی کھۄتہٕ ٹوٹھ بند سُہ، سۄ بندی، سُہ بند یُس جوٲنی منٛز توبہٕ کرِ، یُس جوٲنی منٛز اللہ تعالیٰ ہس معٲفی منگہِ، یُس جوٲنی منٛز پروردگارس معٲفی منگہِ۔ تہٕ بہرحال، یہِ چھِ مےٚ بیٚنہِ، یہِ چھِ مےٚ ہمشیر۔ اللہ تعالیٰ تھٲینس بصحت و سلامت اور أتھۍ نقشہِ قدمس پٮ۪ٹھ تھٲینس پروردگار عالمین، یُس أمۍ نقشہِ قدم تُل۔ تُہۍ چھِو وٕچھان وٕنکٮ۪ن، یۄس راتھ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ ٲس آسان نژان گٮ۪وان، آز چھُ سُہ اسلٲمی لباسس اندر۔ رب کائناتن چھُ أمِس واریاہ رُت ہدایت کوٚرمُت، واریاہ اصل ہدایت کوٚرمُت۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن أمِس جزائے خیر عطا، أمۍ سٕنٛزِ ماجہِ کٔرِن پروردگار لرِ لرِ جنت عطا، خداے کٔرِن تٔمِس کروٹ کروٹ جنت عطا۔ اے مولائے کائنات، بیٚیہِ کر أمِس غیبی مدد عطا، أمِس کر غیبی امداد عطا، یپٲرۍ پکی تپٲرۍ کٔرزٮ۪س رٲچھ تہٕ رفاقت۔ میانہِ خدایا، عزت دارین کرُس عطا، اے مولا، عزت دارین کرُس عطا۔ مولائے کائنات، گۄناہن دِس معٲفی، کریٖما، گۄناہن کرُس درگُزر۔ کریٖما، یم دنیا چھُ اسہِ نیرُن مگر سامان چھُنہٕ، کانٛہہ چیٖز چھُنہٕ سۭتۍ۔ کریٖما، وۄنۍ کر أسۍ سانٮ۪ن غلطین تہِ معٲفی، اسہِ تہِ سانٮ۪ن خطن تہِ کر درگُزر، یتھ جماعتس تہِ کر درگُزر، یِم ماجہِ بیٚنہِ یتھ علاقس منٛز، یتھ گرس منٛز، خدایا، تِمن تہِ کر حفاظت، یِمن میانٮ۪ن کورٮ۪ن تہِ کر پنٕنۍ حفاظت، میانہِ بچی تہِ کر پردٕ پوشی، تٔمِس تہِ کر اصلُک ہدایت۔ آمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ علیہ۔ ہیٚچھناوان یِہوٚے کٲم چھُ، یِہوٚے پیغام چھُ صوت الاولیاء ہو، باقٕے چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ پیغام۔ توے چھِ أسۍ گرٕ گرٕ گٔژھِتھ، جایہِ جایہِ گٔژھِتھ یِم پروگرام کران، یِمن محفلن ہُنٛد انعقاد کران، تاکہِ یِم بچی یِن اصل وتہِ پٮ۪ٹھ، تاکہِ یِم کورِ یِن رٕژِ وتہِ پٮ۪ٹھ، یِم جُڑن خدایس سۭتۍ، خدایہِ سٕنٛدِس رسولس سۭتۍ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دِل چھُ سُہ، یُس دِلہٕ سان چھُ کلام نیران، تتھ کلامس چھُ انشاءاللہ اثر آسان ضروٗر، تتھ کلامس چھُ پروردگار قبولیت تہِ تھاوان۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن یِمن تہِ قبولیت، آمین۔ اسہِ تہِ تھٲیِن قبولیت۔ آمین۔ بہٕ چھُس پننہِ طرفہٕ آل جموں و کشمیر صوت الاولیاء کہِ طرفہٕ یہِ بہتریٖن گفٹ أمِس عطا کران، یہِ بہتریٖن سرمایہ أمِس عطا کران، یتھ ناو چھُ حیا اور پردہ۔ اگر یہِ سٹڈی کرِ، یہِ بنہِ انشاءاللہ، یہِ وٕچھِ پانے مےٚ چھا زندگی منٛز غلطی گٔمٕژ کِنہٕ نہٕ۔ وۄنۍ آیس بہٕ اصلی وتہِ کُن، انشاءاللہ، رٕژ وتہِ کُن۔ ییٚمہِ کِتابہِ ہُنٛد کرِ انشاءاللہ مطالعہ۔ اللہ تعالیٰ تھٲینکھ سلامتی۔ بیٚیہِ چھُس بیٚیہِ اکہِ لٹہِ بہٕ أمِس پننہِ طرفہٕ معٲفی منگان، اگر میانہِ کتھِ سۭتۍ أمِس دِلس ٹھیس آسہِ ووتمُت، کانٛہہ دِل آزُردگی آسہِ گٔمٕژ۔ مےٚ اوس نہٕ خدا کی قسم واللہ کٕہٕنۍ تہِ یہِ انٹینشن کہِ بہٕ کَرٕ أمۍ سُنٛد دِل ہٲٹ، بلکہِ اوس مےٚ یِہوٚے خیال، اگر یہِ کلام أمِس تام ووت، مُمکِن چھُ یہِ ما یی اَصٕل وَتہِ کُن۔ اللہ تعالیٰ ہَن بوٗز، یہِ آیہِ رٕژ وَتہِ کُن، اللہ تعالیٰ تھٲینَس سلامت، اَسہِ تہِ تھٲیِن سلامت۔ وما علینا الا البلاغ۔